আমি হাবি কৃষ্ণর অংশ আকেইহান। তার কৃপা অসে আরো সংসারে আহাসিতা। তা থকইয়া সংসারর হাবি বেরাবিরির হাদিত কৃষ্ণ কথা হুনানি, হাবি কাম কাজর হাদিত তারে নিংসিং অনি, তারে নিং করিয়া খানি পরাহান বহানি, এহানাত কৃপণালি করানি থক নেই। উহানেতে তুমি হাবির কাজে নুংশিপি ইমার ফিরালে কৃষ্ণ কথা হুনানির থৌরাঙ আহানলো আজি আহেসে। হাবিত্ত ডাঙর কথাহান অলতাই, তুমি হাবি কুরাঙও না গিয়া, গরে বইয়া থাইয়া, নিজর কাম কাজ করে করে অইলেও, খানিপ্পা মনহান দিলে এরে মধুর কথাহানি হুনানি পারতারাই। ত্রিপুরার নাঙকরা লেরিক থিকরেকুরা আমার হাবির পরিচিত ইগা হরিভূষণর কি আচানক ব্যাখ্যা হুনেদিক হাবিহানে। হাবিরে হমা জানেইলু, হুনেদিক। লেরিকহান অকরানির আগে লেরিক উলাগরে এইগারে বরানির কাম এহান করারতাই মোর দাদার সৌগ। লেরিক দেনার থৌরাঙ এহান করেহিতা মোর কৈলাশহরর গরে, বরিমা বাবার গরে। নিজর নিজর হবার কাজে লেরিকহান হুনানির হেইচাহান মি তপতী সিংহই নলয়া হাবিরে জানিলু। অভ্যন্তরে শ্যামমূর্তিং ভজামি শরণং প্রভু। একাত্মা রাধিকা শ্যামৌ কৃষ্ণচৈতন্য বিগ্রহ। রাধাভাবে সদা মগ্ন গোবিন্দ পরমেশ্বর। কৃষ্ণায় বাসুদেবায় হরয়ে পরমাত্মনে, প্রণতক্লেশনাশায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। তপ্তকাঞ্চন গৌরাঙ্গীং রাধে বৃন্দাবনেশ্বরীং বৃষভানুসুতাং দেবী কৃষ্ণকান্তা শিরোমণি। গুরবে গৌরচন্দ্রায় রাধিকায় তদালয়ে, কৃষ্ণায় কৃষ্ণভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপাসিন্ধুভ্য এব চ। পতিতানাং পাবনেভ্যঃ বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ, সজ্জনেভ্যো নমো নমঃ। আজিকার এই প্রমিলাইনের ঘরত অপরাহ্নকালীন এই শুভমাঙ্গলিক কৃষ্ণ কথার ভাগবতী আসরে ভাগ তুলে দেছি। কৃষ্ণমনা গৌরপ্রিয় ভক্ত বৈষ্ণব। কৃষ্ণ ভক্ত বর্ণনে কোনো প্রকারের ত্রুটি বিচ্যুতি লেখক বললে সজ্জন বৈষ্ণব গিরিগিথানি নিজ গুণে ঙাকরেদিবাং বুলিয়া হাব্বি বৈষ্ণবর শ্রীচরণে হমা ভক্তি। গৌরপ্রিয় ভক্ত বৈষ্ণব, আমি কৃষ্ণ কথা, ভক্তি, ভক্ত, এই ত্রিবেণী সঙ্গম এহানার মাঝে নিক্কা জাবুরানি চেষ্টা করিয়ার। নিক্কা কোনো আহানরে খানি সকয়ার, তার ভক্তি মাহাত্ম্য বর্ণনে বা ভক্তের মাহাত্ম্য বর্ণনে গিয়া উপাখ্যান আহান খানি সকইলে সকয়ার। নাইলে কৃষ্ণ, ভক্ত, ভক্তির ত্রিবেণী সঙ্গম এরাত নিক্কা জাবুরানি চেষ্টা করিয়ার। আনতে আজিকা যেমন তার মাঝে সাধ্য কি জিনিস আর সাধন কি জিনিস, ভজন কি জিনিস, আরাধনা কি জিনিস, উপাসনা কি জিনিস, সেবা কি জিনিস, পূজা কি জিনিস, অর্চন কি জিনিস, অর্পণ কি জিনিস, এহানি খানিক কোয়া। সেবা বৈষ্ণব। আনতে এহান মাত্তেগা সাধ্য এবং সাধন এহান সকইলে যদি যিয়ারগা। কারণ হাব্বির দাও, হাবির গজর অইতাই শ্রবণাঙ্গ ভক্তি। শ্রবণাঙ্গ। এটারে পিঠিয়ার মাঝে হাব্বিত ভক্তি শব্দ লাগিয়া আছে। যা আখ্যানর লগত জুড়া না হারা। ভক্তি শব্দ খালি তো খেয়াল করবা। ভক্তি শব্দ বলে শ্রবণাঙ্গ ভক্তি বুলাং নাই। শ্রবণাঙ্গ ভক্তি বুলাং নাই। আনতে ভক্তি শব্দ, শ্রবণ শব্দ করে যে বিশেষণ আহান লাগাইলে পরে, যার উপরে আর নাই, এমন বিশেষণ আহান লাগাইলে পরে, ও হাবিত্ত বলি অইতই। ওই জাতীয় তা বিসারলেগা আমার হাবির গজর জিনিস আর কোনহান দরকার? ভক্তিহান দরকার নাই। শ্রবণেও শ্রবণাঙ্গ ভক্তি আছে, হ্যাঁ, দর্শনেও ভক্তি আছে, বর্ণনেও ভক্তি আছে, হাবিত আছে, হাবিত লাগাছি গো, কিন্তু আগ্রহ নেই গো। আগ্রহ নেই। এতা হাবির দ্বারা পেইলেগা উগরে বি জানা যাবো। উগো কিসারে বেলা গিলা তা? ভক্তিকে পাইবার জন্য তো যত অবলম্বন। অবলম্বন আমি ভক্তি মারা কেন হইতা? কৃষ্ণ পাওয়ার জন্য নয়, ভক্তিকে পাওয়ার জন্য অবলম্বন। সাধ্য বস্তু কি? কৃষ্ণ। যদি কৃষ্ণ সাধ্য বস্তু আর ভগবান যদি অইলইস, ধ্রুবই না মাতলইস, আমি তোমাকে আর চাই না, না মাতলইস নাই। তবুয়ে মুঙাত উবাইলু, কিতা চাতে মি এরে মুঙাত আইলু মাতুতে। না মোরতা তোরে না লাগে বললো তা কিতা ইয়া? ভক্ত রসালো। ভগবান তোর লোক নন। হাতে মূল সাধ্য আর কুমার। বলে, মূল সাধ্য বস্তু আর জগতে এই ভাগবতী ভজনর পথ জগতের হাবির গজর সাধ্য বস্তু আর তাই ভক্তি। নাইলে সাধ্য সাধন তত্ত্ব মাতে গিয়া মহাপ্রভু রামানন্দ না করতা, রায় কহ সাধ্যের নির্ণয়। কানুন, মুদ্রা, যোগ, আসন, এতা হাবি উপকরণ, আচার, মন্ত্র, যত রকমের তা হাবি লাগতেও নাই। লেপোসার নাই। কিন্তু গারিগত যদি কোনো প্রকারে ভক্তিহান আদায় করে বেললে তো ভগবান খুঁজিতে হবে না, ভগবান তোমাকে খুঁজিয়া আসিবে। হাতে মি ভগবানরে বিসারলে যত মন্ত্র, মুদ্রা, আচার, আচরণ, অঙ্গভঙ্গি হাবি লাগিল নাই, এতেও হইতেও পারে, নাও হইতে পারে। কিন্তু ভক্তি যদি গারিগত আদায় বেললে তো ভগবান তো ভক্তির অন্বেষণে দাবদের নাই, ভক্তের অন্বেষণে দাবদের নাই। ভক্তিমান ভক্তরে বিসারে দাবদের নাই। হাতে আপনি সংগ্রহ নেই ফুলগই। মধু, যে ফুলে মধু নাই, ভ্রমর কোনোদিন সেই ফুলে বসিবে না। আর বার্তন করিয়া পাইতেইও না গই। আর যেই ফুলে মধু আছে, ভ্রমর নিমন্ত্রণ করিতে হয় না, ভ্রমর ফুলের মধু খুঁজিয়া আসিবে। মধু নেই ফুলও হয়, ভ্রমর বার্তন করেও নাই। আর যে ফুলত মধু আছে নাই, ভ্রমর বার্তন করা না লাগবে, তা বিসারে আগে চলতে যাও। তদ্রূপ যে ভক্তর অন্তরে কৃষ্ণ ভক্তির মধু জমা পারে, ভগবানও ভ্রমর রূপে ও গিয়া বইতইগা। আর ভক্তি যদি সঞ্চয় করিতে না পারো, জনমেও বার্তন করে না বইতইগা। সুধা বৈষ্ণব। তে কে বড়? ভক্তি বড়। জগতের মূল সাধ্য বস্তু কি? ভগবান নন, ভক্তি। যার দ্বারা ভগবানকে বশীভূত করা যায়, যার দ্বারা ভগবানকে বশীভূত করা যায়, ওইটাই দরকার। হাতে রামানন্দরাং করতা, রায় কহ সাধ্যের নির্ণয়। সাধ্যের নির্ণয় বুল্ল আরো। রামানন্দ সহজ করে উত্তর দিল। রায় কহে, স্বধর্মাচরণে বিষ্ণু ভক্তি হয়। স্বধর্ম আচরণে বিষ্ণু ভক্তি হয়। যত নিজর রুহিবৃত্তির পারেঙর পারেঙহান, পরম্পরার পারেঙহান যদি পালন করলে, মাতাসিহান, সাধ্য বস্তুহান চান, স্বধর্ম আচরণে বিষ্ণু ভক্তি হয়। মাতেরহান, স্বধর্ম আচরণ করলে বিষ্ণু ভক্তি হয়। কৃষ্ণ ভক্তি মাতের না, বিষ্ণু ভক্তি। কত বাহিরের বস্তু, কই বিষ্ণু আর কই কৃষ্ণ? কই বিষ্ণু আর কুরাং কৃষ্ণ? স্বধর্ম আচরণে বিষ্ণু ভক্তি হয়। সুধা বৈষ্ণব। উপে ভাগবত বাক্যহান। ভৌমান মনোরথান স্বর্গান স্বর্গিবন্দ্যং তথাস্পদম। প্রাপ্নোত্যারাধিতে বিষ্ণৌ নির্বাণমপি চোত্তমম। স্বধর্ম আচরণের দ্বারা নির্বাণ পাওয়া যায়। প্রাপ্নোত্যারাধিতে বিষ্ণৌ, প্রাপ্নোতি পেইতেইগা, আরাধিতে বিষ্ণৌ, বিষ্ণু আরাধনা করলে নির্বাণমপি চোত্তমম। নির্বাণের মতো, মোক্ষর মতো পাওয়া যায়। ভৌমান মনোরথান, ভৌম সংসারে না, বাসনাময় সংসারে। স্বর্গিবন্দ্যং তথাস্পদম। প্রাপ্নোত্যারাধিতে বিষ্ণৌ নির্বাণমপি চ উত্তমম। ভাগবত। রামানন্দ মহাপ্রভু। এইটাই বিষ্ণু আরাধনায় এই পাওয়া যায়। মহাপ্রভু হলো আমাদের। রামানন্দ, এহো বাহ্য, এহো বাহ্য, জবর বাহিরের বস্তুহান মাতে বেললে, এহো বাহ্য, আগে কহ আর, আরাখানি আগুইয়া মাত। আরাখানি আগুইয়া মাত। রায় কহে, কৃষ্ণ কর্মার্পণ সাধ্য সার, সাধ্য বস্তুর মাতেরতা। পয়লা বিষ্ণু ভক্তি করিলে, স্বধর্ম আচরণ করিলে বিষ্ণু ভক্তি হয়। উহান বাহিরের বস্তু বুলে, এহো বাহ্য, আগে কহ আর বুল্ল, তাই মাতে, তাও কই মাতে। কৃষ্ণে কর্মার্পণ সাধ্য সার, মাতে, শ্লোকহান উকেন মাতলো, কৃষ্ণ কর্মার্পণ। যৎ করোষি, যৎ অশ্নাসি, যৎ জুহোষি, দদাসি যৎ, যৎ তপস্যসি তু কৌন্তেয়, তৎ কুরুষ্ব মম। ও কৃষ্ণ কর্মার্পণ। অর্পণ কর। তাতে কর্মহান অর্পণ করলে নাই। যা কর্ম করলে করতেই, তপস্যাখিনি করতেই, খেইতেই, পিতেই, হাবি আগে গোবিন্দ। সুধা বৈষ্ণব, মহাপ্রভু, রামানন্দ, কত বাহিরের বস্তুহান মাতলে নাই, কত বাহিরের বস্তুহান মাতলে নাই। হাতে প্রভু, আরাখানি আগুইয়া মাত নেই। আরাখানি আগুইয়া মাত নেই। রামানন্দ মাতে, উতা অইলেতে প্রভু, স্বধর্ম ত্যাগ সাধ্য সার, ও মনে সাধ্য হারে। সর্বধর্মান পরিত্যজ্য মামেকং শরণং ব্রজ। সর্ব বিষয়, ধর্ম বলিতে ও ধর্ম নাগই। দেহ ধর্ম, গৃহ ধর্ম, সংসার ধর্মকে বলা হয় সর্বধর্ম। দেহ ধর্ম, গৃহ ধর্ম, সংসার ধর্মকে বলা হয় সর্বধর্ম। ইহা পরিত্যাগ করিয়া মামেকং শরণং ব্রজ, একমাত্র আমার শরণাপন্ন হও। স্বধর্ম ত্যাগ। ধর্মান ভাগবত, এহান ভাগবতে মাতা, ধর্মান সংত্যজ্য যো মাং ভজেৎ, ধর্মান সংত্যজ্য যো মাং ভজেৎ, স চ সত্তম। যে কোনো প্রকারের ধর্ম পরিত্যাগ করিয়া যিনি আমার ভজনা করেন, উনি সত্তম। স চ উত্তম, সত্তম। সুধা বৈষ্ণব। রামানন্দ এহান মাতে মহাপ্রভু মাতে। রামানন্দ, হিন পেইলু নাই, হিন পেইলু নাই। আরাখানি আগুয়ানি, আরাখানি আগুয়ানি। সুধা বৈষ্ণব। তো ভাই, রামানন্দ মাতেরতা, প্রভু, উতা অইলেতে কর্মতা দুই প্রকার নাই, দুই প্রকার নাই। তবে কামনাযুক্ত আকতা, কামনা রহিত আকতা নাই। রামানন্দ মাতে, প্রভু তারে কামনা করি। স্বধর্ম আচরণ করিয়াও যদি নার, এহান যদি উত্তমা ভক্তি, এহান যদি সাধ্য বস্তুহান নার, আর স্বধর্ম ত্যাগ করিয়াও যদি নার, কৃষ্ণে কর্মার্পণ করিয়াও যদি নার, তাহলে জ্ঞানশূন্য ভক্তি,